Ka jingthep kyrteng jong ki kyrtong ha ki artylli ki parliamentary constituency jong ka jylla Meghalaya ka la sdang naduh ka 20 tarik Lber 2024, hadien ka jingpynmih ïa ka jingpynbna da ka Election Commission of India, ECI, ïa ka phase banyngkong jong ka election Lok Sabha ka ban long ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024. Hynrei ka jingsdang ban thep kyrteng ki kyrtong hapoh Shillong Parliamentary Constituency la lah ban sakhi ha ka 22 tarik Lber 2024, ïa kaba la thep nyngkong da ka kyrtong na ka seng National People's Party, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, bad bud sa u kyrtong shimet, u Advocate Peter Shallam. Kine ki arngut ki kyrtong ki la lah ban leit thep kyrteng ha u Returning Officer uba shong ha ka office Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Kum ban shu pynkynmaw, ka sngi ba khatduh ban thep ïa ki kot ki sla da ki kyrtong sha ka election Lok Sabha ka dei ha ka 27 tarik Lber 2024. Ka jingbishar kyrteng kan long ha ka sngi kaba bud, bad ka sngi ka ban weng kyrteng ïa ki kyrtong ka dei 30 tarik Lber 2024. Ka jingñiew vote ïa ka election Lok Sabha kan long ha ka 4 tarik u Jylliew 2024. Kiba sah mynta ki ban pyndep ïa ka jingthep kyrteng ki kynthup ïa u kyrtong ka Congress uba long u MP ba mynta, u Bah Vincent H Pala, un thep kyrteng ha ka 25 tarik Lber 2024, u kyrtong ka Regional Democratic Alliance u Bah Robert June Kharjahrin, u ban leit thep kyrteng ha ka 26 tarik Lber 2024, kumjuh ruh u kyrtong ka Voice of the People's Party u Dr. Ricky AJ Syngkon ha kajuh ka sngi, bad u Bah Lakhon Kma un thep kyrteng ha ka 26 lane 27 tarik Lber 2024. Ha kawei ka liang, ka seng Voice of the People's Party lyngba u President, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la phah ïa ka kyrwoh ban pyntip sha ki nongkyrshan ba ïa ka jingleit thep kyrteng yn leit tang ki katto katne ki nongïalam ka VPP, na ka daw ka jingpyrkhat ba ïoh ktah ïa ka leit ka wan jong u paidbah hapoh ka nongbah. Kane ka long ka jingkyrpad ka jong nga ïa baroh ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba hooid ha kaba nyngkong ngi la sngewdei ban shah ïa ki nongkyrshan ba kin leit ban ïa synran ïa u kyrtong jong ngi hi Dr. Ricky AJ Syngkon ha ka sngi ka ban leit thep kyrteng. Hynrei hadien ba ngi la pyrkhat bha kum ki nongïalam, ngi sngewthuh ba kiba bun ki kwah ban ïa leit ban ïa synran lem hi. Lehse ka lah ban pynmih pynban ïa kano kano ka jingwit ha ka ïaid ka ïeng ka jong ki paidbah kiba dei ban beh ïa ki kam ki jam ka jong ki. Te na kata ka daw ngi la sngewdei ban kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïa shah bad ki nongïalam jong ka party ha kaba kan don ka jingpynbeit ba tang ki nongïalam kiba kham khmat katto katne kin leit ban ïa synran ïa i Dr. Ricky kum ha ka sngi thep kyrteng. Bad ki paidbah kiba kwah ban kitbok ïa i Dr. Ricky ki lah ban wan ha ka office treikam jong ka party. Yn don naduh 8:30 haduh ka por ba yn da mih bad ngin ïa kynduh lang hangtei kum ki nongïalam. Kane ka long ka jingkyrpad kaba rit na ka liang ka jong nga kum nongïalam bad ka jong ngi kum ka party. Ïa baroh ki nongkyrshan kiba ïeit kiba ka mynsiem jong ki ka la rhem haduh katta katta ban leit ban ïa don bynta ban ïa synran lem ïa i Dr. Ricky. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngin ïa trei shitom ba ngin pynkhih ïa ki paidbah ba kin leit ban thep vote ha ka 19 tarik ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Kane ka long ka jingkyrpad namar ka bit ka biang jong ki nongshong shnong ha sor Shillong ba kan ym don kano kano ka jingpynthut ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ki. Te ngi sngewdei sa shisien ban kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ei ei ïa kane ka jingpynbeit thymmai jong ka Voice of the People Party ha kaba ngin ym lah ban shah ïa ki nongkyrshan ka jong ngi ba kin leit ban ïa synran ïa u kyrtong u jong ngi ha kane ka sngi. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रखरखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रखरखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।